بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرمدہ منوکاک، ننا کوشست مریک کہ نن نم کہ خلقی و رنگ ہتین۔ ننا اسہ فنکار اس گل جلال کرے مالو نن کہ اسہ پروگرام اس ٹی شامل مسس۔ جوانو جوانو نن کہ شعر خلکسس، پورا خلیجی ملک آتے ٹی اونا آواز ءِ بنگوسو، سندھ ٹی او بنیادی طور پر او سندھ ئنا اسہ فنکار اسے۔ جلال چانڈیہ غا متاثر ءِ، اونا شاگردی ٹی ہم فنکاری کرینے، ماشاءاللہ بالکل ہمو ہی طرز اٹ، ہمو انداز اٹ گانا تے خلیک۔ تو جلال چانڈیہ نا کمی ءِ ننے محسوس کننگ تفک او بالکل۔ ہندا طریقہ اٹ گانا تے پائک کہ ہندن لگیک کہ جلال چانڈیہ ولدا زندہ مسنے۔ تو ننے بھاز خوشی مسنے پروگرام ٹی اینو شامل ءِ۔ اور ولدا کہ اسہ ڈھولک نواز اس، اسہ جاگہ سے آن خنان تہ بھاز بہترین ڈھولک خلککہ، اینو ننا است خواہی اسکہ کہ ہتین تہ اسہ ارا پروگرام ٹی کوشش کرین، لیکن ہمو خواہش پورو متو، اینو دوٹی بسنے۔ بشیر احمد، بشیر احمد انت حال ءِ؟ سر خیریت ءِ، جوڑ۔ ٹھیک ٹھاک اس، جوڑ اس؟ پین خیر سر، تکڑا مزاج۔ الحمدللہ، ہرا وخت آن ڈھولک خلیسہ؟ سر ای تقریباً 12 سال نا عمر آ کنے شوق تما ڈھولک نا۔ ای پاریٹ نی انت فن ہیل کیسہ دنیا ٹی، کوئی بھی فن اس ہیل کرک نے تو مرے لازم ان۔ ہو۔ تو ننے غٹ آن مزاج ڈھولک نا لگا تو ننے نان استاد عزیز احمد نا کلب آ، استاد عزیز احمد اسکہ، کلب تا اسکہ، بنگس او بھاز استادو بندغ اس اس، ننا استاد اسکہ۔ صحیح۔ بنگس ہمو کلب ٹی کہ ارے بس لچان تمان، لچان تمان، استاد جمعہ خان نا نن شاگردو بندغ ان۔ بنگس اللہ اودے خوش کے، اللہ اودے آباد کے کہ ننے دا فن نا کہ ارے استادی نا ایس لقب ٹی سر اچھا، دا کرے۔ ڈھولک اگہ دا ساز آتون مف گڑا انت مریک نا، بھلو کمیس مریک۔ سر بھاز کمی ءِ، ظاہر ءِ، او ہوں کیرہ، دا ہاں کیرہ، دا جواب تیرہ تو سر سنگیت تو ملیک۔ ہو نا، نی اسہ دن نا شاگردی ٹی دا فن ہیل کریس؟ جی سر، ای استاد جمعہ خان نا شاگردی ٹی کرے دا فن کنا دوٹی تما۔ اچھا، استاد نے اسکہ جمعہ خان؟ او ڈھولک خلککہ، او تو بھلو فنکار اس اسکہ؟ جی ہو، نہ، نہ، او ڈھولک نوازو بندغ اس اسکہ۔ اچھا، ڈھولک نواز اس اسکہ۔ جمعہ خان دیر ءِ، دا جمعہ مستانہ پین اسے؟ نہ، نہ، نہ سر، پین جمعہ کٹھان ٹی رہینگک۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ جی ہاؤ، استاد ٹھیک ءِ، داٹ سال آن گڑا ڈھولک خلیسہ؟ سر، ای خلیوہ، کئی وخت اسے آن کنا شوق مسنے، تینا استاد آتتون سخاوتی فن اٹ بھی چلینگانن، مش دا دانگ اینگ ہستین درینو ننے سنگت آک بقایا، اونو نامی گرامی او بھلو ننے لقب ملتنے، اینو نا مہربانی مسنے، دا ننے ایسنو محفل ٹی۔ صحیح، اٹ سال آن ڈھولک خلیسہ؟ ڈھولک سر 12 سال آن خلیوہ ای۔ او داسہ عمر نے ماشاءاللہ، ای پاو 45، 50 سال تو مرو۔ بھاز بھلو تجربہ سے، بھاز بھلو۔ اینو امید ءِ کہ فن نا مظاہرہ کروس۔ جی سر۔ ہمو دھن آتو دھن ءِ ملائفوس اور ننے پسند برو، مخلوق ءِ پسند برو۔ جی سر، ٹھیک ءِ۔ اصل نما پن دیر ءِ پورا؟ جی کنا پن بشیر احمد، والد کا نام صوفن شاہ۔ صوفن شاہ؟ جی ہاؤ سر۔ اچھا، نم کنا باوہ فقیرو بندغ اس مسنے سر۔ او ہم دا فن ءِ کریکہ؟ جی ہو سر، او بھی دا فن ٹی اسکہ، او بھی بادشاہ یعنی کہ نم آبا و اجداد، باوہ پیران دا فن نا مظاہرہ کیرے۔ ٹھیک، پین دا ڈھولک علاوہ انت ساز خلیسہ، انت شعر پاسہ؟ ساز ماز سہی پین چوخ کنے پین بفک، ساز ماز بہرحال دادے اگر شعر شاعری چنکو کیوہ، تینا روح ءِ تازہ کیوہ۔ نہ، اینو پان نے گڑا شعر بنفوس ننے؟ سر اسیرا بول بنفون۔ من نا بول نہ پورا اصل شعر بنون۔ ٹھیک ہے۔ جوڑ کننگ اٹی تا سر نن بھی پوسکن۔ تو جوڑ ان داسہ دا۔ انت اس کہ جوڑ ارے نے بنفن۔ چلو ٹھیک ہے، منت وار نا بھاز بھاز بسس پروگرام ٹی ماما۔ سر جی الوا۔ ماما غلام جان، نم تعارف نا محتاج افیرے، مالو پروگرام نن کہ کرینرے۔ مہربانی۔ اسہ انٹرویو اس نے ماشاءاللہ مسک، اودے مخلوق بھاز پسند کرینے۔ تو نما ہرا کہ شعر و باگل آتے نن بنفنہ مخلوق کہ، ولدا نم تو رابطہ کیرہ فون آ کہ بھئی نن نمے ہران دا چینل آ؟ اعلیٰ صاحب۔ ضرور کیرہ۔ تو ای دادے کہ ماشاءاللہ نما ہرا کہ آواز ءِ، ہرا انداز ءِ سرونز خلنگ نا، جی۔ تو ننے یقین کیس بھاز دوست ءِ۔ مہربانی۔ ننے نہ بلکہ پورا کہ ارے مخلوق ءِ دوست ءِ، بھاز ہُررہ اور ولدا فیڈ بیک تیرہ کہ بھئی دا ماما ءِ ہرانگا پیدا کریس۔ ای پدا دے اللہ پیدا کرے، اللہ فن ءِ تس تہ۔ بے شک، بے شک، بے شک۔ واقعی ماما دا فن ءِ ہراکا دوئی کریرے اور اخس محنت کریرے داکہ؟ صاحب دا ننا باوہ دا فن ءِ کرے کہ باوہ کرے دا دنیا ءِ الا، اوکا پد گڑا اونا دوست سنگت آک جی۔ کنے پاریرہ کہ ہندا سرونز ٹی تینا خڷ دا نا کرے، باوہ دا کرے، او پروگرام آتے کریکہ تو جی۔ نن تتون ای تقریباً داخس اسٹ کہ استاد گل جلال نا مارے۔ واہ واہ۔ گڑا بس ہندافتا پاننگ آ گڑا ای شوق کریٹہ، آہستے آہستے گڑا ننے کان اسہ سر اس نیم گھنٹہ اس ریہرسل کریٹہ، و اوکا پد گڑا تخاٹہ تہ لو ننے کان پین سر اس، گڑا ہندا طریقہ اٹ کہ مونا برسا آخر کہ یعنی کہ ریاضت، محنت، شوق دا کل ملیر گڑا اسہ گڑاس جوڑ مریک، ہو؟ گڑا ضرور۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید ٹی فرمائفک کہ "لیس للانسان الا ما سعی"، کہ انسان کوشست آن بغیر ہچ اس اف۔ بے شک۔ کوشست کرو، گڑا کہ ارے گڑاس جوڑ مرو، بالکل۔ گڑا اونا پہچان اس مرو، گڑا کہ ارے پن اس کٹو۔ بے شک۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ تو ماما اینو ننے گڑاس پوسکنو شعر و باگل بنفس تینا انداز اٹ۔ بس صاحب، انتئے کہ ننا بنوک آتا ہندا فرمائش ءِ خاص کر۔ انشاءاللہ داسہ ہاؤ۔ نن تو انت اس ارے، ہاؤ۔ انشاءاللہ۔ ٹھیک، ٹھیک۔ بھاز بھاز منت وار ننا پروگرام ٹی بسوس۔ انت حال ءِ گل جلال بھائی، جوڑ اس خیریت؟ شکر الحمدللہ حسن زکریا صاحب، نی جوڑ اس پن خیر؟ شکر۔ نم تینا پورا پن نم انت ءِ؟ کنا غلام مصطفی پن ءِ۔ اچھا، غلام مصطفی، گل جلال آ مشہور اس نم؟ او گل جلال آ مشہور، کنا استاد جلال کنا پن ءِ تخا، تخلص نا کرے۔ اچھا، جلال چانڈیا؟ استاد جلال چانڈیا بھلا۔ او پن ءِ تخا؟ ہمے پن ءِ تخا۔ او امر کنے تخا پن ءِ؟ او کنے گانو تنجر تفیکہ کنے، ای شاگرد اونا مسٹ۔ ہاؤ۔ گڑا ہمے ٹائما کنے تفیکہ نے۔ ہاؤ، اونا ای شاگرد مسٹ۔ گڑا کنے گانو تفیوہ، داسا ای نے گانو بھی تفیوہ نے، دا پن ءِ لقب ایتیوہ نے گل جلال۔ واہ۔ اچھا، نی ولا چنک ئسس، اودا متاثر ئسس، اودے خنتویسس، نہ اونے خناسس؟ جی۔ نی ولا کیسٹ آتا بنگس اونا پروگرام آتے، ہمو طریقہ اٹ کوشش کریس گانا خلنگ نا؟ ہاؤ، ای نا کیسٹ آتے اونا بنگٹ گڑا کنا است تھوڑا مطمئن مس۔ ایں گڑا ای دادے منہ داڑان سمجھو عاشق مسٹ ای، ہاؤ۔ استاد جلال آ۔ او تو ہندا چپ ٹی خلککہ، یکتار آ خلککہ نا؟ خلککہ، واقعی۔ دا شاہ عبداللطیف بھٹائی نا تو انتے دا تندے لطیف ایجاد سرکار نا، بھٹائی سائیں نا، ہاؤ۔ تندے دا ہو۔ تبلیغ انداز اٹ کریکہ، آواز اٹ اللہ تعالیٰ سریلی آواز اودے تسس، ولدا علم اس بھلو تسس تہ، صوفی اس بھلو اسکہ۔ ہاؤ، صحیح۔ تو دین نا پھیلاؤ ٹی دا یکتار نا بھاز بھلو کردار اس اسکہ، صوفیزم ءِ پھیلائفنگ کہ سندھ ٹی۔ دا اینو حال آ ٹی ہنک پائے اونا انت آ مزار آ ہندا ای ساز آتے فقیرک خلیرہ۔ ساز آک جھونگارینگرہ، اونا بولیک جھونگارہ، اونا گانوک، اونا ہیتاک ہلیرہ۔ واہ، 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 واہ۔ گڑا اودے استاد جلال مونا اونا انت آتے جھونگارہ، استاد جلال دعا مروک اسکہ، او قدرتی اسہ فنکار اس اسکہ، میوات اس اسس واہ اسہ۔ او تے جلال صاحب کہ ارے خلککہ شاہ عبداللطیف بھٹائی و سچل سرمست نا بنگرو گانا تے، جی۔ صوفی گانا تے خلککہ۔ ہندا خاطر پن کٹاسس۔ او، ہمون اگر پن کٹا، ہمیکا گڑا ہمو پن نا صدقہ ٹی وری گڑا عشق مجاز ٹی بس۔ ہاؤ۔ حقیقی جی، عشق مجاز ٹی۔ گڑا دنیا نا رنگ آک بسر، گڑا دنیا نا رنگ ٹی ہنا۔ درست۔ تو نم مطلب زیادہ تر سندھی گانا خلیرے؟ او، ای سندھی گانا خلیوہ، بس تینا کنے براہوئی آ شوق مسنے بھاز۔ دا نما چینل آ تو ماشاءاللہ، ننا سندھ نا چینل آک ہمے بھی نمے منیار۔ جی۔ خوش مسر ڈاڈھو۔ پائے نن ہندن خوش ان جو ننا سندھ بلوچستان ٹی بھی ننا چینل پیش تمانے، نن دا کل اوار ان تینتو۔ تو اصل ہیت دادے کہ ننا چینل اسہ بائنڈنگ فورس پارہ تہ، ملفوکو سے۔ ملفوکو، جی۔ ننا مقصد پین ہچ افک۔ جی، جی۔ تو ننا مقصد دادے کہ تینا بولی ءِ مونا دننگ، تینا ثقافت ءِ مونا دننگ۔ ماشاءاللہ، صحیح۔ بالکل۔ اللہ تعالیٰ پاکستان ءِ بھاز خوبصورت جوڑانے، بلوچستان بھی ہندا خوبصورتی نا اسہ حصہ سے۔ ہاں، حصہ سے۔ تو ننا دا مشکو، خلکو، بوچاکو، جی، جی۔ ولا ہراکہ مالداری آ زند ءِ۔ ہاں، صحیح۔ ننا کوشست مرے کہ ہندا ہی شعر و باگل آتے ٹی ننا ثقافت خننگے۔ ثقافت خننگے۔ تو ظاہر ہے ایڑے سندھ ٹی ننا براہوئیک بنرہ تو بھاز ماشاءاللہ، مشہور ولا خوش مریرہ۔ خوش مریرہ۔ چونکہ ننا براہوئیک اصل ٹی ہندا بلوچستان آ سندھ آ ہنوکو نا۔ ہنوکو نا، ہو۔ تو داسہ ولا او تینا باوہ پری آ ثقافت ءِ بنرہ اخس خوش مرہ۔ بھاز، بھاز ولا نم بھی بھاز بھلو کڑدار اس ادا کننگ ارے تینا زبان ٹی، ولا مالو سندھی خلوک ریک، داسہ براہوئی خلیرے۔ ماشاءاللہ۔ اور سندھی براہوئی ننا پاکستان نا بہترین انگا زبان آکو۔ بہترین آکو۔ ننے سندھیک ماشاءاللہ بنرہ، نن تو محبت کیرہ، نن ایفتون محبت کینہ۔ جی۔ ننا ثقافت ءِ منیرہ، نن اوفتا ثقافت ءِ منینہ۔ اسٹ ان سائیں، کل اسٹ ان۔ اسٹ ان کل۔ بالکل، بالکل، بالکل۔ دا کل رنگ آکو ننا ملک ئنا، ماشاءاللہ۔ اور زیبائی کو۔ اور دا ہر کس کرے کوشست کہ تینا دا علاقہ نا زیبائی آ نشان تے۔ جی، لکھ ئنا ہیت، ٹھیک ہے۔ گڑا کہ ارے دنیا خوبصورت خننگک۔ جی، جی، جی۔ دا چنکا مارے نے؟ دا کنا مارے۔ تو شہزاد علی۔ دادے پریکٹس کرفنگ ٹی سرا فن ٹی؟ نہ، دا خانک، دادے مڑے ہمونا انت دیسنو۔ خواننگ ٹی، ماشاءاللہ۔ اول تعلیم مرے، تعلیم مس اوکا پد کرے بندغ ہرا فن ہیل کرے، اوٹی اونا گڑا مرضی آ۔ جوان مریک۔